Anuti. Njakeni nang'o ing'ong'o weng', ing'ong'ara ng'ong'ara nya abe dwogo. Bang'e ma nini wabedo ang'ong'o nere? Awacho kuma jukiri bang'a ba. Jukiri bang'a. Jukiri bang'a. Sa moko ang'o nya. Acho ko wang' wang'. Ikaine ke kendi malengo bedi si kani. O an dong' en kede dong' ga post ile eni gi. I post ile ke post apene kede wok ngo ka maleng'. Wan post mo mo ngo, ba député ma numéro mo 00. Pele. Ba watimo kumae. Awiya no idong' inen program igeni ma kulo ana utimo ba 2 jours, 3 jours kana bela. 2 jours ma ne di keme gicio bende dwogo ndue. Bo ting' franga moko, ting' ng'or ca moko ijobi, ci dhi lwor. Alwora luko. Ema mako na giwek wa sende, biro ngora sende muro konje ma. Nyathi 40000 moko tiko makana ke utho kabe nambo. Eno kulo ya. Opoki apoka 20000. Watim kumae. Eni ba député, eni dhano mange utho kabe penjo nya mi sende ku foto pe no shaka utho kabe miyo igi. Imiyo igi. Dong' deta ya, deta. Ya, dong' nyathi meni, wek in dong' job ng'or no ilwore. Ka kumino le moko pe. Ya. Ono. An. Weng'i col kumeni, icamu ka cama? Acamu de ngo. Icamu ngo? Pirang'o? Inda somo cam nang kituo na nyadu pa kudi somo tim. Matata. An nuti. Iketho weng'i mi be tho dhogi gi mi be nang'o no ibe col kan. Papa ma ci dhi pe wok i dhu ndaki. Dhi iwok i dhu ndaki. Nyathini ndido wang'e mi tugo ngo ka wok nyathi i dhu ndaki. Wa papa ya, pini bedo nyako ke ni si tie bothe. Kai kidi ngo bothe ma biro to nya itie nyako. Pini bedo nyako mito bothe ber dit. Bothe ne ba? Bed i kume. Aco ku winjo gi nyingi ber ngo geni. Kuma papa, nyinga ber ngo, nyinga Matata, nyinga ne ber ngo. Kendi be de cungo geni. Ii, papa, iya jukumira dong'. Kendi ke para rac dede di. Kenda kendo kendi ma cungo. Ice ci bedo jukumira? Do. Ngo de ber, wabineno ku jukumira ne. Ma podi de we cungo rac wi kene bil, mama de we cungo rac. Leba dhano ma wako ca dienga ngo. Ai, nyathi kudi ibed ne ni abedo ling' ni, ci nya amaro pi kendi peno. Kendi peno ling' ngo? Ci nya ero ilem nya kendi peno ling' ngo. Dong' imira ke bedo ting' del kara jwe yuro. Papa, sabe ci ira. Nyathi fura be gwecho kure, ana wuonu ber nya sabe cidho ire. Nyathine yabe. Nyakwara kura kweda. Ono wigi da itie nyathi mani coko ka na ibe bedo ling'. Iwinjo ma jwe. Benita. Atie. Eni kena, in dong' ibedi bedo abeda beda keni. Dong' atim ang'o ma? Ikoso rieko ma itiyo ko ot, iwe ode. Ake ni sa ma ko ngenya reka buwe kikeni ba. Iwe ake nangi ci kani. Ake wegi ku ndako peri eno. Ndako peri bende ka keni, ono weyo ngo eni. Watimo kumae. Eni bang' adek ma wuotho e. Bare venya le para muru guro muru. Lepe, ni wuotho se koma. Eni so. Kene ici safari iwuogo, dhi daro bang' adek, ang'wen ka ibi dwogo. Ni onya wale ma tek mi tuku kusene mbai kumwa nade, wabed sa dhano saba. Ba watimo kumae. Awiya no ni kani? Gitiye. Awiya no gitiye ber. Watim kumae. An e ke iwil bongo para no, ma adwogo ne ke ilwoki. Bang' aryo mange ake dolo kosi jatimi tenge mange. De kodi ci budo kendo. Nyathi, bang' aryo moko mange. So jumu curo ngo, wan sende mo mbe ba. Ine mo ni lok dhogi da. E wunu kana mo ni Illuminati kelo nego le yindo. Anong'o ngo bang'. Ibot dengo ile menu bo. Dong' wake wake wa wec wa kumen dhano ma winjo nya ya baby be nyien daw ku min ot pare. Wala moko pedo. Eyo. Yeah. Min Matata. In ni iai kani, nyathine de dhako para ye ba goro de mi tugo ngo. Ana be sa yo shikwa wa. Isa yo shikwa. Ni ero andra sa ngo yo shikwa. Peri sa ki podi ibi ai i ndaki, dwogo le sa. Kene mi keto kec dela ko te ya. Ni an de con. Na wini nero ngomba dar mar kale. Itedo mera moko eno. Kela cam ne pio pio. Ik na wiya iso lusho kan. Ayo na podi gitiri. Matata ni ot. Mama, ikira yor kakai. Nyathi pare ku ikiri kene, en wiye ma jukiro ma nyoro reo ke gonyo ku jukiro kendo. Mama ya, iya mito nya sende timo enti. Wiye jukiro ra. Ka sende tie pare na jukire, ka wunda gonya ci kiro mange. Bo, remo kongo. Eno ne ke so ico ko kan. Amito ori. Amito ori daja kwe. Ii, papa, cinga cungo i daja. In imiro konda be oro in. Abe oro nyara ma Matata. Ana be cungo i daja. Uno, uno fudi ma ne oro da oro ai kwe. Si nyathin ma ciro mo oro sore. Matata, abe ori kani, isoro kwa kwe. Mbe ini mama ri daru ora do. Ani sode dong' pare tic arambe kakai. Ini be oro no uro. Ngo dong' deke shika kami shite na kwa sira para. Nyara, ici ya. Eki wa kira sene ma kuma nyoro di wa kungo kira sene. Ena de wiye wil kuseni do nyoti wico de. Ku amiyo ire 20000 cele kende tindo. Eyo. Eyo. Deza. Master, an dong' adoko 33 giga plus 1, master. Na gaja bino moins 1. Kene ite de zéro moins 1 to. Atie 33 giga plus 1. Ing'eyo kana ero ni kumeni. Dhako para itie damo moko ma jandako cieth gwok moko pare, ma wiri con meda. En dong' ng'a ma eto nang'o? Nyako moko ineno, Matata ca. Matata ma, nyako ca kano daro wiro. Pa jadwong' Samia. Eno. Ena Matata. Jadwong' dendo. Samira igre bi bajen. Da, Matata. Weka kori do, Matata kan odaro wiro gindene ma jurego, ginde jurego mukere, eno. Jurego ba mukere ba. Kan ewiro i wang'e, kan ewiro piny moko ma nyakwar kwar i dhoge. Nyako ca daro maru mi tuko ngo. Esi dong gimi ti para ng'one ke. Nyako ca kan agam agama e, kan agame ke wadok bedo kani ma wan do tare na sheri? Kawoni do waca podi ger di parcelle piu. Desa te twa, eca tie parcelle po wa. Dong imi ta gi ang'iewo parcelle gira. Watimo kumae. Nyako ca kite ma edaro mara koro, ero agame agama atime ne meri yani. Bai peri mar ma imare ko ca bai chen. Min ot terno dama chu kene bang'u kumi ng'a lwoko. Wek ayer iri nia min ot para ng'o lwoko bongo. Kena kwinjo gamo mana kan ulwang'ni bino nen atimo e. Min ot para ng'o lwoko bongo ne, min ot para kwoyo be dukonyo. Wek ayer iri ayera kumae. Esa kunya ndomeni. Ndomeni ngo ni ecodhe kumeca yani. Na do mabe bino sare ngo. Ai, aneno Matata ne de bebino ca. In de nen. Ni dong kan itimo kumae. Ah, oda. Ah, icidho. Na di tuc bo winjo wec rasu. Matata. Ai, in de nwang'a de wabesayu mwa lembe de ku nyingi mi tugo tugo ngo ngo. Andangu. Anda abedo winjo umbe weco ndu. Akusi nyathi bang'a ri yo ma nya neni ngoe. An anda kosi ma goya paka atim kosa. Bere ku cet i ie mi tugo ngo. Bo, ai, ini gira timire ngo. Kuna ngo. Bo, nyathi Kasamil moko tie na ngo, dong ami ke bedo be kudi beng'i ya. Lera cu pe do. Nyathi Kasamil nang'o kan ibebedo kudi beng'i. Desa cara kudi winji. Nyathi Kasamil nang'o bebedo kudi beng'i, kara dong ang'o? Nyathi, programme wok ci iklike kudo, programme wok ci iklike kudo. Iyo kara. Kara lembe pa lepa ger ma kan apenjo nia nang'o wedo pang'o i gombe cara ne cibedo ni nedi? Lepa ger miya. Ya. Wek piro lembe ca. Wadok wadok ibiro wabar ot kama ibedo i ie ca, cobo ibiro location. Ai, bedi ie ca. Iyo. Iketho jubing'enyo wiya ku tabu ba, wuru ke kwiny kwiny mi tugo ngo ba. Mbe yani, an nyaku aciel pare, eromo timo ngo na lembe ca aciel. Ciga, yo pe ucane ngo. I mama cwaga mi tugore ngo. Ah, mer cwago. Ne maga mama eyero ci papa de biwinjo. Okay, dong atimo kumae. Kasamile ke gam, ena kitho nyapango ko to wabedo ko i gombe. Dong fodi ko wadok mokra miyo ni mama jale ba. Wazire, nang'a ibed iwozo nyoko no se kat woze be sa. Eyo. Imi ire ale, lembe no inen kite ma ginde, an para dong kendo calo ayero dong abidwogo lo. Racu pe, ja kucoko lum do piny de kusindi moko. Dong franga eno moko, ng'iewo Aziza moko bedo tie, Lala moko bedo tie, Ria moko bedo tie, Bam moko bedo tie, bido moko bedo tie, sagati moko bedo tie. Sagati nitie pare con. Ah, bo. Yo. Dong, bo, dong calo man awotho ku desa, dong akelaro toke ba. Racu pe. Yo. Iwon maleng'. Nyeri to neno ng'one ma nyaburo ba. Gicimi ging'ote. Gicingo te ni ng'a. Ah, ndo kud ang'eyo. In de ing'eyo ngo nia nyiri gicingo te ju ng'a? Kere won ne singa an moko in de ke wa ngo bedo wa kudi ke. Bo, min Matata, in kan itim lembe moko mai. In itie ng'atu ma mego. Ire ibedo ku nyiri dok kendo. Kan ing'eyo ayi moko ma ibedo iponjo ko nyiri no ba. Nyiri no ang'eyo saa moko bicidho ba. Ameni, in iwon nia dok ponji pa ng'atu aciel, doko nyathin nyiri cie winjo pa dhano ario. Basi kan awacu kakande nia nyara Matata bin aori. Eh, oru no. Ke ci ku rwenyo nyathin ma nyaku, dong ci oru no utie nyathin ma co. Dong an abiponjo ngo nyathin ca. Ci bed iponje la ma. An de wor ma kaja daro jonyo ko. An anwang'o kumae, nia nyathini no anene anena nya mi tong'o. Kara nyoth ni min, mange kelo moko ni ot ma en de ma aketho gibevuto i ie en de. Odine mito dong awodhe di cen kud i ie. Nyathini ni mito dong okwong vuto bang'a ka. Eno ndula ma timre andha. Nyathini dong okwong vuto ng'et ot ma ni bang'a e. Ka iwinjo. Oh, mano na bedo vuti ya. Ot mi ng'ete uno, ot mi ng'ete re ma mitamo. Karibu. Karibu. Ka iwinjo lembe na kan mi dong evut i ie ni. Ot mi bedo vuti ca. Kud uno wang' bang'a no. Ino bed ivuti fika. Winjo no cabiwinjo. Kud uno bang'a no. Iyero ira uru moko rwang' piny kuno, kenyo iyero merno. Mama, iromo weco ngo ire lee. Ing'eyo ngo nia Mina Limbere bedo nyomo kwendi ng'ote? Wan wacitung' Mina Limbere. Yaga. Mina Limbere zo romo nyoma an wangu karo ke vita sio. An mara abed ang'eyo. In ikuweco ira ngo. In inyutho ira ke ma calo ang'o? Iromo nyutho ira lembe ma tie, nyako wadi abedo jare i mbede. Jal ma kan moko Mina Limbere. De jal moko ma yo king'ote kuca. Bo lembe moko mbe, abitundo ba Mina Limbere. Kara Mina Limbere nyomo mene wura bitundo. Racu mbe re. Ot mi ng'ete e, nia bed ivut i ie. Eno lembe ma timire ngo zoo re. Papai, one ti ma ng'ol do. Ngora. Un ang'a, un ang'a. Un ang'a mule. Ino ca ci ng'atu ma nge pimo doki nia ti. Akeni ci winjo ngo baba zoo re, na winjo wec kan ewinjo. Eber, ine kan ing'amu ngo doki nia ti ine. Ati ka ng'uti bare woko. Waca ni dok ungo ya. Baba, an abed avut ira ma con. An abed avut ira ma con. Tin baba ka tho pe kudu kama dong. Baba, an abed avut ira ma con. Abed avut ira ma con. Tin baba ka tho pe kudu kama dong. Desa, nyako ca daro yiyo, dong para adok de i yo pagi. En to tundo la pero mandha. Ay, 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 abedo grand maître, jal ma bor. Ka in ikubino, era laro mbai i kumi dong. Desa, nyathi ng'om fwa maca i kind got ca. Mètre 74 ca. Eca ateng'e. Ng'atu ateng'e ni ng'om. Desa, wek ayer iri nia kan itie gra tere ba. Ah, ah, desa, tera dhondaki. Walungu dere andu kindra. Ah, eca tie kiny. Bo desa watimo kumae. Ng'om ca ting'eyo 800,000. Calu kubido cam ngo 300 moko, umiyo iri kokoro 300 cele moko. Adi nya? Ngo 300 cele moko kubido ki cam. Acidho ti. Ah, ni ng'a? Wek alok ka iri nia an de grand maître ba. Akudok i ba min ot e ba. Bo in de re lembe ma nia idok i pacu ne, koro an ayiyo ngo. Ah, kan ewinjo thol mi ng'amo ko dhogi nia. Ola ma cungo do. Eh, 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 na ng'ai ba, wac ina i ang'o? Ai, eco ini desa dong idoko mukala miso kumeni. Kinen nia e podi ubedo ku jal uru, jal meru, karacielo ku dhe awia pagi mange re i ot acielo. Desa jal mama no tie ng'a, eno nang'o? Nyang'a nyang'a do. Ah, ah. Desa ayero nia ka conseil ka widaro nyothre ni miyo conseil, wek imiyo conseil na lembe nyothre. An ci kama dong adaro tira adok i ie. Ng'atu moko ma dia adia kumae de mbe. Bo weny ler. Wang'a daro lero dai, wang'a daro lero. Eno na macudo. Ka podi ing'eyo ngo, nyang'u ngo. Ah, wang'a daro lero. Bine ni wenyi. Mama, an abecigiero. Icigiero kani, nyara? Ah, mama, ya amito agier dong an de. Giero yori ponya gi kwe. Amito kara agier agiera kende. Nyara cika pudi ger kama bor, cika ger ni ceng'ini ba. Mba agier. Be magi gie. Agiero ni ndhu ngo bor do mama ya. Kani nyara. Wadok bero ndhu fwa geni do. Hey, hey, wuru daru nego dhano. Umbe ya ba. Emiyo pare mashale samil, dong agam iri. Emiyo samil. Sira, hey, wuru ginego wa, sira udwogi mu. Ot tie ka wuru weco ciwa, an atie kumi. Rac pe mama, in emi cwinyi kum lembe na matek ba. Asunga du kuyero ire re. Mito papa ikle njaca bino gwoko wa ga keni wakuni. Ero. Siri zebe miyo en. In nyara, jale sende pare tie. Eno mama ya, sende pare tie, dino kinya ng'atu mi isa mil zelo. Elony le dit mandha. Elony le dit do. Iya. Nyinge ni tie Ugen Sende. Ugen Sende. Jalo tie ku sende. Aya, cika yere dwogi. Mba oro iweco ire ne do. Eno nang'o fodi, itimri nyapang pang eno? Eno ka. Nyapang pang mane nedi? Kana mito acopo gwe dule pan magama. Kina ka bino ng'iri ka woni. An mine, na ang'eyo cwinyi mi arac dit ba. Amito ayeri lem moko aciel ma nwang'a amito. Ayero iri wang' aciel ma wang'a tie thwolo, fodi amadho kongo ngo. Ayeri ndhu wang' aciel. An asibedo ku bira ario. Biro mane nedi ke? Nene ya, unyime go bara ku cibira ario. Umegi udi para. Eri madho kongo yo kuca nere. Ngo, ayero nia amito ir lem mi wang'a thwolo. Ni ceng' uruo. Me du beri ta oti. Ni ceng' uruo icako yero nia ya. Ayero ngo, ayero ngo an ma inena e. Abe gamo dhako mange, wadok bedo kule kani ang'eyo nia no. Ang'eyo nia no ma ot pende ti aciel, odi lum aciel gine ni kitegan. Ka wabedo keni ko sasa peno gini ci timore mbe. Yaga. Ja sasa jandako dhano pang pang male peno mbe. Ayero kuma nia abe gamo dhako mange. Le mi cengu go go gwongo yano. Iketho ng'e cwinyi mondo yago. Ugen Sende. Ayo, ngo lwonga ku nyinga, ayo, kok kok matek, kara dhanu osewinji. Ugen Sende, wiwa nyathina ndai ni ba. Cok cok nyathi bongo paro ne ma nyathi ma wang'i olo gombe ni, aya, aya. Cinde kumi kumi ni unyoko, ebo nyewi kumi. Ende, ende, mira, ende, yot ira ka mondo ngo. Imondo ngo, kumi yara jandako siga ma jandako si. Kewinj, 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 madama, demoiselle para ma ende ba. Kayo kisa ni be nega, ka kandi caya pang pang re dong iwanya adhano marac, re kisa ni be nega ba, sende de peko, ka kandi agwoki de an ma inena go. Ceng' ki lwoko de go ira i tabu ka itoko kude, nyako ca bilwoko ira i tabu ka bitoko kude. Ngo, de pare ber, caya pare ni ne ni da ko rac iri si. Itoko ira kwe de ibwati kwe ke, itoko ira kwe ni jede ter mu. Ngo de ko de ka ko rac iri. Ira kwa kisa de ni ko i ai. Iya kwa kisa iko wese. Ibi kwayo pare kwa. Wa ebe bela wa. Ayero nia kura ke cidhi ibe itie kura ku wec moko, wec mira. Ya, in ya matata be cigero. Kayo jandako ma kane mu cigam. Yero piri jandako. Caka, caka. In wanya nyara no romo gero dhano moko ma wiye co. Gero ne gero won sende. Gidok bedo i yon. Ngo, na jalu mi jane sende pare tie, sende matara mbe mbe. Ugen Sende ing'eyo? Ngo ang'eyo. Ugen Sende, Ugen Sende. Ugen Sende ing'eyo? Ang'eyo ngo. Ee, Ugen Sende ing'eyo yani. Ba, fara awinjo, awinjo nying meno de 14. Iwinjo. Do in iwinjo Ugen Sende, ceya sende pare tie. Kira kwa jale sende. Dhako go kiri ba. Meno ng'ere. Wudi winjo Ugen Sende, ceya makuta pare tie. Mange ke? Samil shala mi sora. Emi rango. Samil shala mi sora. Ineno ngo sende moko iting'o mtu. Nyero dong ugamu keny ne de. Ai, ng'ole moko mbe. Re kisa ube nega ba. An nyara no kite ma ang'eyo ku kura pa nyara no. Nyara no ka ugero dhano moko matira cina ng'a tho. Emen ke magiro bedo i ng'eti. I ng'et ng'a? I ng'eti dong si. Na ot para ne gero kan i ng'ete. No, migine ngo. Parcel migine ng'ani? Iyo mama tata fudi eno. Yesu Kristo. Mungu we. Fudi in be iwanya won sende. Ka dong ninde dera mondo bedo i ot. Esa nduma ne jalo bedo ko Mario. Yaga, yaga. E ci inde iyo lembe na timre. Kino ng'ere fo ceki. Ng'am fo. Ene matata ne fo. Okere. Ene jalo bedo ko. Ira ci duma ne ilo yani ya. Awere. Uruo eri. Ayo, mino kondo. Die wino, ibe kondo. Ya. Dhako ya bi, sa moko bicungo kulo panga tanda keni ba. Kino ng'ere fo ceki. Wana timang'o? Dhako pare ng'ato cako nyinya mino kondo nyoti. Die wino zo pi. Meno ng'ati be dwogo, e dong in be cen. Mungu. Imiro wane jal wuda be dwogo i ng'eta. Dwogo i ng'eti. Ka in re itamaro mire ni tie. Tie ro, meni ke fodo nyara. Pare an de nang'o aneno. Yesu Kristo. Meni kosa ma nyara timo ire, e sie bino dwogo iwa. Bo, uno. Atidwogo baba. Eni. Woda aneno piny eni dong min wapango ot ba. Wapango nedi? Piny e wabipango ot wa yu keni. Ii, wa ina ngo kina lem moko do. Keni na aneno le marac be timere. Le marac ang'o? Woda, kara akoro iri piri nyathina. Ah, baba. Aneno piny e wapango ot wa kurie. Kadi wadok be bilo, kata ka wacamo dele moko ndo. Bi parcel peri m'utie. E wun nyathin, lem mucitimre ibi zunga zunga. Keweka, keweka, keweka. Ngo. Ehe, desa. Awinji. An dong ayer ni waye, an dong acidho master. Ili pare ka inena ngo, kuno ipar bor nyo nyo tec omaka ba. Grand maître 33 giga plus, ineno na dong. Eni ng'om ma bor sana. Egena Richard goro député national. Provincial. An atie provincial ku national no zo, ve nia présidentiel ne de nia bedo tie i ie. Yi kiri ndu shuru. Desa. An ci mi nena i bang'a lugo, an de lugo inyutho gira ngo. Renge kuru donge o Desa yero ngo. In ci wec pira pira, nyathi wec pa. Wec pudi i dhoga, wiya, nyathi i dhogi. Afoyo do, afoyo, kubedo dhoga wiya para ne. Ira ini shuba. Desa. Ibi lema, paro. Lema kanu tie pacu. Bi goyo ira allô allô. Na lema, ini tini bi miyo. Ang'o dong', bedi pipi abegoyo iri. Lema. An kama in, kama in tere do kama dok i kwe. Watim signal mi Richard, kana ke Richard mi de mini, mi de ini teno na lembe nyo. Na lembe nyo tre. Ba watimo kumane. Master min de kana tie. Die me. Yo na Desa. Botambule longo. Makambo na ngai nalingi te nalobela bino kaka eza kaka makambo ya kokamwa mpenza. Ayayaya, ngai naza na esengo mingi. Desa, nde kolobela yo. Babilamba na ngai yango oyo. Natiki pale, natiki mboka. Nazokende tonga te, master. Ngai naza moto ya kotongatonga boye te, master. Bon, tokomona na ye. Nazali, Desa. Ko bwana ka lemena ni riche pare. Allô, allô, wang'a sana le pare charge no ngo ba. Anyang' do. Eyo. Woth maber ya. Bongo para ca ma ng'ere ka nini dia do be yari pelo, bongo toka ba. Iye, muda muno. Nyathini, do ageno de in kendi ba. In kendi in acel kulong'. Aneno meru ne dong' wiye daru jebere. Sende nyotho wi meru. Jaluono kono miyo sende moko ni 100000, ya meru ni ai con, na fine neno kum sende 100000, amiye ringo kala sende 20000 de. Ana winja biduogo, jaluono duogo kendo. Ere biduogo aduoga. An uteke duogo. Gima dong' udaro duogo. Ai, kiteke duogo. Gima dong' uro is. Gweno para duogo kuda complet bo. Winja, kudi gam gweno zo ne ba jaluoca. Ma ang'o nyager men de ci ageno ngo gire. Dwa kudi gam. Kudi gen de nia jabovre be. Kudi tem atema de ura. Eyo, nana gweno na bingo gweno pa. Waya, waya matala para de pe. Kai gamo gweno ba jaluono nai tara nyathini. Kudi tem atema de ni gam piny moko kacel de. Mbe do wek dogi bandu. Ke wek meru gi mene ni ku lembe ne mien, mien, mien be cel ni dok ica. Yo. Lembe lembe ni nyang' go wiya acel de. Ero bedo dong' gin de. Kata man de igoce ni ng'ani. Kata bende pudi en i ot kuca. De na do ise fu kata nyo cak imak kulo pi. Abedo ni pacu saa acel de pe i kuma. Ile matek dong' ko ka pang won ne de bin do tek ya ju nyera ma. Matata. Loko bang'a de ke asabedi wa kanu, aneno na ot de ula ra abino. Mbe in iluoro ma nano ni bedo woko e. Woko de iwuok piny pi dwe marac i piny. Ka ber gik jo go go wiye jo. Acel i piny, mero romo gore ngo. Iyo. Gino de wang'e bibino penyo mo. Mbe ka wang'e kwiny le woko, mbe kwinyo ber ci gine timo gore acel i piny. Neno nia anjoyo kendi radi. In a kulu waga ni kulu écran woko portable. Mito ot eni be pare ebe complet ku le pare zo. Cul ne ang'o re. Iyo. E mama. An. In i prango ne moduok kenyo woko jale ci. Papa dong' wicungo ci i bang'a bi manaka. Ke ucungo ke bed dong' gima lepar, tic lepar de mbaka keni, eke ketho ni be ucungo kara an abiro uci bang'e ma coma nda yen ni aluoro kudu bed unege. Iyo. Aba ora kanu we congo de ba congo. Ini ini di weco. Ati ko cingar yo indi dogo ni ace kama padu tingo bere. Eni uru kire iwaco meni ni aisha ne mi udoko sami le cinga. Jal umiya sende nyo ko soka mi be. Eni abero twe. Jalo ng'ato penjo pi sende. E mama ka mi sende, sende be dawa dai ba jaja. Ibunya yo mungu ale yo. Ma gipore ali wara yo somi yo. Yo ki kama tum tum bi. Ma jano yo oro sende pare saa moko yi. Emi ane kana wacu pare nyaya. Nang'a inza vi yo kana ci kuno ka moko re i iya iya. Dong' kene ma dong' ni try kana ya. Mama yo le. Ko yo tingo vitu. Kodi dhanu baga. Ai, karibu. Kadi kumeni kumeni. Kadi kumeni. Kadi neki dogi so kumeni. Kini so dong'a dong'a kumeni ni hotel. Era ni wale mane ne Disembe ke ni dama ni ke kita na neki neki ndo. Ibe tulo. Atuo da, tuo ngo de ngakuli. Umira, kane gani, jal maeno pake kuda wira. En be doko dong' nindo ma pol, kene wacu nia kune etye kuda dhura kune, elwongo kuno biro, elwongo nia biro, etye ku biro aryo. Maneno en wang' tic, etye ku biro ka mange. Awene, yero tica, megamu dhako. E mane ne en zo re gamu dhako wek idong' kuni. Wacu ke nia uriek, dong' ing'ela re kor yu zo ba. Wan wakure ci, wajibo nen con, ne ca. Eni kor, eni dok ni ica, anena bang' moko ebino ba. Ebino gicungo para cungo ci yero jambu ku keno ci, eni weka akuper kode, akoso nia atim ang'o de. Pe ko utie? Utie do. Nungo ka yero ni jemi ki rana ngo, para ngo. Dai ke pe, jemi nungo yero iri. Ayi, ayero ngo. Akayo se megi mede pare dok fu sende pare kayo. Kuni nge awene ya. Wan de wakelo do, kaka nda wa ke kaza kaza. Aka kumene le moko pe. Matata. Anuti. Bang' aryo mede le pa sende ne bilokore, ceth bu mo gide ni cunga boka. Ini ari re binera wa fure bezunga le mendo azunga ini. Bon, ake luongo jaratic para ni Magi. Oke or sende nyo bang' gire nyo réseau ne tie. E ma ya. Ike tim pio pio ba. Nyathi sende ne moko mutie 40000, dong' ke gam gi ng'iewo kuda piny moko ma cupre. Pirne fodi sende ne bibino abina. Bon, 40000 no mama de penjo sende Magi bang' amiyo 20000 ni mama. Epenjo sende mama. Iyudo gin miyo 40000, binega na ciero kiwe franga iri cundi. Mbe, yani, kebe kamia re 20000. Ike miyo 20000. Iyo, 20000 mana ci kuli sa. Le moko mbe. Abiero nyi ti dong' seni mo mudonyo i ot. Ire kara na re dhako ma nyang'. Iyo. En re dhako mariek sana. Ye, ye, tin minu tedo ba? Minu kono tin tedo gweno da? Eni na kibedi yo kenyo jutedo kuno piny mamit. Aja, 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 aja. Eni nyo cen kumina. Tien kul ke wang'iewo eni, nyo sende mi tuk en salade de wayiko de ni ot kano, acam eni ayeng' ci la ing'eyo nia nyeri ma matata no pire tek i alundu. Le pa matata ci an do nga waci yeng'o. Iwe ci yeng'o. Wek acam kwen. Mama, uji baba. Wek acam kwen. Gimi mo ci kyo cam mo gi kore. Gina. Eni tu tien kul e jiro ngi bogo jubuli wira. Shona bila nge wiri. Je de toi. Itedo kuma je. Na baba. Ane mba kwen. Ka en tin kono do caya. ni neri. En tin anweng'i i kong'o kendo vester. Doko Wek imi veste no ba. An do con ba ma moro si lar ng'eyo abedo artist mi tugo ngo. An da lo be. Tin gara kendo lagome. Weka weka. Kami a kuma ande agima nge. Ma kere ara ma dong wadwaru aye ki. Sente mi nyako ri ni ni ma. Kani ki na nyara pe. Mungu. Nyiri mi osende ne den. Ono. An ki ba. Ayen, ayen. Ayen be mana ni camo de dong ite. Ende kana man sente ni ai de iba matata. Baba, ka wegi ci mo sente no bitum ci. Ka wegi ci kunu. Ora wegi wang'eyo ngo ngo. Sente bitumia. Me ci don, bara do kondasi moko de acamo re atimo ni mo ndasi. Ba ja ta ka do ko mo ndasi ma acamo. Nya si ngo mo ma sente na ye. Na ni pira ko to ko ni. Ayaro ci ma sente bitum ci do. Mano ke dong icamo. Ni ko pe kwende ri pe pe pe. Mal kwendo ida. Kwende no babi koi. Bipa ngo muru yo ci. Nang fodi be timri nya pang pang fodi asu. In itie dama ni medie. Again sente. Kende ni iweka ku pekore kaka iri betundo ku woi imaka bang'e de pega keni. Ni lo ye pare ku la bera bini. Ya, kende ida ku kwe ku. Anog do na do me ma ngoke muke tanog. Kende kaka lu abena dwe ario zani kena in motho ku dige ni ne jambo ko. In itie dama ni ne die. Ke mira ko no camba na ka gina. Iti ti mama, iti ti mama ku jere ke. Aga ti ne ka para gino aga ci do ko jide ye. Yo ku jere no ni ango me da ku do ko ira. Ano ko ku ira gino ke me jide ye. E wun video meni kena ngunyothre ngo. Bo, video ni nyothre ngo ni ngo video ni camba ni tugo ngo. Ko camba ni ki bero ka bangen mi aredo ni ngo ni camba ci. Ka eri nya video na ngo kite mang'eyo ko ba. Moto mara ko so ta ngene na ka ki tina ko moto mar mo mar ko. Na ka iwotho ko tin ka do tini mi bar ni iwotho ku moto. Ka eri nya an ci mi ngo ci ki wi ba. E le na. Ana ger ba na ko. Ang'o, ang'o ya, ang'o ya ba, ang'o ya woni ba. Ya ki ba ni ne. Ngo lembe timo ni Mungu ra Mungu yo ba cok piny re zo ci ko kelo piny ka kinde loyo kura. Ngo iye kundu ngo Mungu ra Mungu re. Gine in ka inwang'o ni very old ci cok iri ci. In gira tie ku mugisa ba. Itie ku mugisa ne ni er ang'o? Ya ka inwang'o very old ci cok iri ci di ben. Ngo re sa moko kutimi bi kwati. Ba cok piny re zo kana bongo bi kumiri cok itie. Isa kwa ibe ni mi ang'o. Rabi zung ba iromo riembo ma tie ku mugisa mi dwe abiro ka wuno aloko dwe aryo ci nanga oi. Motim kumalo joy kuli beng. Ani bang' abedo bara mo mbele moko ka dong' adoko kuma githawi mi wanya dok yo kwan. Abebedo ka keni. Ibedo keni. Abedo keni. Ang'o ber dan re dong idong bebedo keno. An abebedo. Oi. Lem moko mbe. Abebedo ka keni. Ibedo keni. Abedo keni. Ang'o ber dan re dong idong bebedo keno. An abebedo. Oi. Lem moko mbe. Omera. Atini wo ku piny la kumeni. Desa moto ya keti soko ba. Moto. Neno nga ke ovandre tere no. Ebenendo. Eyo. An agena nyo mi wo kong. Ni moto eno, moto eno, moto ma gino jal baba mio en moto na lworo, video gi ceka lworo. Umira, wek ikra peri do. Ekra no ma para ngo, ekra para ne gi yindo ko na ekra para ing'eyo. Ekra ngi wa kuri ba. Ko desa ni ko me kra zo de mutie ji ke beri ki osi ni beri ng'eyo konya me ba ng'adi. Nen gin ne mukuro te kra ma peri cha do. Desa wek le pino. Jeme. Ozosomba moto te, yango moto. Nalukela yo bato. Lukela nga bato basombela nga moto oyo. Kasi prinde. Yo keba na ngai, jal. Jalwodi ndo mene ngoro. Jalwodi ba. Jaludi ci wodho sente pesa. Bang' aryo izo kore ci wodho sente. In nen sente ne sente ma pek, bang' ci kusi wodho bang' aryo. Sente ke ineno ngo kene iwi matata gi yaw kuma leti. Ber di. Ageno nyo nge ne en ungo. En odwogo kene, en odwogo apar e ta wang' acel. Yo yo ba. Ineno ngo jal. An ake kuro nyathi dwi moko abiro ke utum, ka dong' aromo neno nyo jal wure ne aromo timo ang'o. Yi, yi, ikwera kiramo. Ahero nyathi dagi kuro nyathi dwi moko abiro. Iri lemo dong' waweco ngo iwie. Dwi mi kurono na yeno gilund iai gidok Kisangani. Yaga. Ngo, dela moko ngo, wang' gi ler. Matata. Anuti. Adwogo or nadi? Mbede na udong' pipiri la ulidri ki cijo mo. Ati mabele com kodwa mabele. Eyo. Ke ginde, ke iting' mucacilo pare no. Ike i kinde wang' acel ke iketi yor ot ba. Iyo. Moko awero do kaso keni wero nyathi piny ne ma dwogo. Mbe yani, abibedo di pari wa. Ibedo di wa duko lam. Iyo. Ale moko me. Iyo. Ono. Anuti baba. Ene ke me unisha wan. Ye, fode la cidh i kulo. En ecidh i kulo. Iyo. Dong' ke mo cai moko ma madhi. Kadok saa 5 nyo madhi mo cai de. Aka ci moro. Ke mo cai moko awinjo gi nga. Iya, kec binego. Mzee, jambo ba. Eni wechi banga? Jambo ya. Bo, ja, wafoyo. Eni tina rumba. Baba, wechi unga. Eni jaluwe, wechi banga. Ci wechi beng. Wechi banga. Kena ne rwadi rwadi ci di kulo gure buri de bige. Ba mo jaluwe mi tungo. Ana bu dagi ma gwe, ci mu tabe ni dana na ala gwe para gamu. Era na kanjade. Kud igamba. Eni karamana wechi bang'e de. Ya iwe tu ngwe. Doka yo. Eni karamana wechi ba. Twa. Jaluwe dhako mutu gongo. Matata mande no yero nya wadwogo weco nang'o, aya logo. E sa nya ya lembe ni watim nenedi? Bon, sende kiri ya iwozo no. An atie ku mugisa ba. Itie ku mugisa? E do. Mungu winjo ywak para ba. Arwoni Mungu kubang' nindo ni conga daro lony lony mi tugo tugo ngo. Mugisa bibi adi? Adek. Dwi adek zo iyero ngo ira. Yi, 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 yi. E ke dong, in. Eni dong mito ke dong watim nenedi? Eni dong wacako préparation, dong wacako ng'iewo piny. Préparation ene ke bicamo sende ngo hai. Baf, wacako ng'iewo baf mi 250 dollars. Mi 250 dollars. Mito dong ake kewa kewa. Kewa. Baf mi 250 dollars. Wadwogo gamo ng'iewo esume mi 500 dollars. Esume mi 500. Esume 500 dollars. Eca, edi koni si piny ma pol zo bedo i iye. Piny ma pol ungo e bedo esume. Ko ba ngo ca pa nyathin ca kende. Eno piny mange. An gira gira bongo abidwoko kuno kud i yath. Mi ca we mito complet mi 600 dollars. Mi 600 dollars, mi 500, ça 1100. 250, ça 1350. Kan ni li préparation pa nyathin acel mito tie 900 000. Bon, ni li préparation pa nyathin watimo kumae. Mama Pastor, wafoyo ubeti mama ubica ko iri préparation. E ber kana ng'eca ya obola acel zo. Ma igoja bica ko iri balo ma tundo nya ang'wen abic zo. Rac pe. Eno dong nen ve pinje no so rumbo ba. Ero, igam balo mi pilo ne bedo ti ba. Ineno ga keni an suka ca abra piongo. E ber kan ica mako suka ca maka. Kama jumaki. Dong watimo kumae. Akomande ba Baraka. Baraka eno, ino se kaja. Akomande dong emak dong. Aka tu zene de ber. Rac. Edwoko do ka itiyo soka, iola ola ka itiyo soka. Sende ke mitur meni mi ungudi ma mi ayi wado sende. Mere dong mito dong gam ire dong 400 000 wang' acel. Rac pe. Ya dong 400 000 mito kere ngi ter ni mere. Iyo. Iyo. Hodi. Karibu nyara. Ii mama. Abino wendi. Jumiya piny ka abino kudi. Ii, piny ang'o? Sende moko ni 400 000. Yai, e Mungu, e Mungu, e Mungu. Wu ring garu ko biro ne sende. Ndio mimi nilikuwa nasema ni yako sende. Ii, ii, nyara jalwe inyongo jura jura ba. Ii, acel lepe mama. Nindo ma neno ngo no ndino. I préparation coko pare do sende. Ii, nyara jalwe. 400 000 calo ci mami ondu ira ane. Emiyo iri do. Meri kulaka pare meru udwogo it kendo. Lembe pare za won maleng' eni wuru ke dwogo ne sende. Anyotho mo sa cel. Azungu pacone kud kum beau-frère pare. Mana jung'iewo ire piny ceke be ceng' ma dit romo e. Gin ma ajukwa ma ne kan pala. Gibin nen wang'i, ne acidho ira bang'i mi bin ka won. Hodi. Karibu semeki. Awinja Mungu konyi. Oyo kadi Mungu konya ba semeki. E do. Rauce maber. Watiendi ya moko moko eni. An de akadho bara, kadho kora aparo nya ka amii iri sende moko 1500 eni. Oyo afoyo ba semeki, nang'iewo kude rira yo, rira ba semeki. Sende bar dhanu no ka, oyo Mungu kadi. Kayo na ng'e mede ni kazi ma eni kel mange. Ere umira ne dong bino do kuni. Kayo ebino de ngane, eloko wiye, aneno kume ngo. Moto de cidho kudo, vidéo de ceke cidho kudo, na dong para kayo ang'o ngo ba ang'o ngo, Mungu re ma utimo ire yo kuca ara. An de ke loro. Afoyo para eni semeki. Wing'i cola cola kumeni. Wang' acel de do. Na piny ma kwani iri ing'iewo ing'iewo eno tie dwi abusiel zo. Ka dong piny ma kacel ni piny ma podi ing'iewo, wadhi ng'iewo piny ne ni sawa adi. Ba, utie kumanya ya. Ikulu ke pidi, ceng' aboro ku franga ma wazo ca. Ineno ka ting'o 400 000 ni medi. Ci franga. Podi sende mi kwano ni mimiyo ni mama ca ipodi ibekwano. Ngo, ngo. Meca ikwano ngo. Kende nya e de dong ni parcelle fwa iromo kwano ngo meca acel le nyimi. Osin moko ni mama. Dong podi nen marac ba. Abitimo de préparation yenu kite mukwayere ba. Ya nang'u bedo milion adi yeca. Amito yenga cel kud i kazi. Ngo, ngo bote lembe yo ba. Mbera miyo iri yenga cel kud i kazi mi lemb préparation cak timere. Bon, an podi ake cirombo ku jarimba moko e. Dong ku jarimba ca kama biro miyo ciwo wece, franga para ni utundo ya. Rac pe re, dong ke wek iran sende do. Na sende mi cam e. E do. Ake ting' sende moko pira biro iteka vuno no icing'iew kudo cam. Iyo. Hodi ba nyamego Rita. Karibu ba semeki. Uriyo neri. Wari moko eni do semeki ya. Won ot peri eca kani? Oyo ipenje bang'a nyo wuni. Iri ka nen ba doko kuno dwi abusiel aneno kume ngo, sende mi cam ka keri piny ma ineno en cu pe kakeni. Podi dwogo de ngo niai con ca. Oyo upeke ne nyathin ni kora eni akoso sende i cinga semeki ma desare mu gumiya 1500 ba, ang'iewo kude iri en fara be kwako na deji. E dong eni o kani ke? En. Abe winjo winjo ni o kumagi kwe. Ene gamu sende para milion 4 niai eca ngi apire pe. E re wonda ngo. Awondi ma kane. Oyo ekoso sende ka kani, ai ku bang'o par nya edok yu kune, dok ni nwang'o maru yo ya. Ang'o lembe de ngo. Eh? Ebiculo kud ang'o? En kani ero. Kawono ni magi kuna ni gamba, igamba. Acie para kuni gamba, kuni gamba katrene, para mito ku mito ngo tie sende para ngo gobo. Lembe ang'o de. Mic peri mu nga foyo. Udaku acel bo piny moko ni e maki konyiri ko. Afoyo ba semeki, afoyo magwei, na ng'e mede ni kazi ma eyo le. Eyo. Jalwa ino na kuni ngo. Che, che, kuken. Eni. An gira gira ku koma, jalwa. Oh, wane gira kudi tin. Igola kukela. Wake mon kudia ngo. Kudia tungo ba yoda mon ngo. Jalwa. Ya, la kukela che kumaya. Ngo, watim kumaya. Wake mon kudia ka we shido. Yoda mon ngo. Wake mondi, wake mon. Tida. Wake mondi. Sende para si imi adoki. Milion 4 para igamu. Ya, ko ko le la do. Ake bi mon mo. Ingo ke ba. Ngo wake mon kudia. Wani char wani ot wake weshi. Jalwa. Aneno kumanya ya. Ai mi bino ko imaku winy malo no in ing'eyo nitie ang'o i ot cha. Amaku winy malo te. Pa oji sai wiya ngo. Ini bini sai wiya ba oji sai wiya. Go jalwa. Winy no be wok do jalwa. Watim kumae. Franga peri tiye do. Miero, miero etiye ke do miero. Ka imaku la me kumeno ka mia franga ni do. Watim kumae. Jalwa, chalo kuyo wabedo den. Ino nyesho do ba master. Lembe zo watimi kindwa de kau kau. Tim kumae. Kidoki. Iwok no ni chien bende chache. Manu ngie. Jalwa. Jalwa. Chako saka keri weko dhako gidong' dogo oyo ringi. Ko gimedi gi. Weko asiba dhako yero ini. Eni sei ka keni kero ina nindo ma bedo waro nam. Ngai ma. Go ago la mi kono luku luku weki ko elu ka in ago banga luku. Kawono luku an luka nyotra kuli ba elu kai. Ibi pare nyotra. Ne ma ngo ka kan de go be winya nya wa wa re mutie yot ka keni. Mister Wange. Eni ya. Awa go wa kai kumanya. Mister Wange. Ana makuta para milion 4 ya isha. Makuta pera gabe mun nga. Nga mute temo. Nga mute temo ya. Mabino keni go makani. Nani? Awa. Eti omer. Eti omer. Ka we kwen meno. E wa wucho kuda ng'eni an ku chalo omer gi nyo mbole min achiel de. E ka iketho wen meno nyaka ka ilolo loko ma bichi bedo fo. In la mute tie kumaya. Eyo. In, an gima akwai ibengi cenya ting' sende para imi sei ebedo yot ungo ba ni sei ni nweng'i tine. Renyo renya. Pondo ve ukoko podi. Renyo renya. Tic para mi nyara be giko luku be pozo. Tic makani, tic nyara be makani. Sa mugami sende ru ugami ngo kakeni. Batame munde pe kakeni. Eno mer. Batame ngo. Mer iwinjo ba kuni mer, kuni mer, kuni imadho kong'o ng'ongo. Aka we ci rundo kama eka. Wile ko sende moko moko amoko denja. Iru ni bini nywar ngo ko mama kakeni. Jalo wubi ka yeri ni an bini na. Ine ne ka jishe gamu den kele gidu kudi wiya kakeni. Asindi ba komanda. E be kana mu shukuru kale sana ko se kulu kulu le mu kusha. Utiko unyal sina gamo pa jaluo bi choro le ma ineno ni. Gamo wa kuma ija belu moko mitugo. Ara belu moko. Ewondi pera wonda. E so e so ko deni pa dhano bitie iye. Pa Prof Barnabe gi kuno milion adi? Mama. Go kuja na gamu. Go kuja dhako pare tie wok e dok. Mama, jina shoko bongo mara na mia mia do. Ino go para. Weko ng'a dhako go. Sina ukatingo sende mia mama dhako be. Ina dhako para mo mo peri wengi do. Dhako para. Mama, shek nembe. Ina mondi ot. Sache mi sache, sache mi sache na sache na mata kwa dwe. Asho ko ko dwe sache. Pe shugu shungi da na neno. Ami ba ku pe shida kono zo. Amo sa wire maber ko jukwai. Ung'eyo ni maber kumanya nyamego para tamara. Wire maber to ngoba. Ero kule pacho kule. Weke mondo. Weke mondo. Ero kama para tiyo, kama para tiyo M-Pesa ka una kwa chula ko. La mi be shida kono no. Asida shida. Ero sa ina no katum. Ero sa pira tum ka kenda. Ene bongo icho kusaje nya imi ba. Isaje ni. Iri ka ka igira ko na sio, isaje ma iri. Iwu? Ibe beni lela do. Ono. Anu ti baba. Ini ya woi mani ma winjo be kle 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 ni. Ukadho gweno mukero de. Isaje be dawa dawa. Anu na na. Na ya igi kuna mo mukina igi. Na tielo ba ki. Ina winjo mo be wejo kuja wai kona gidu kuna ba. Ane fura winjo. Ana winjo be kuna sende ti mama wa gipe. Ng'at moko. Sa simira dek dak achiel. Pura ko ri ya gina. Abe winjo kumeni. Jibet? Na sa simi odek dakika achiel, bende kwaro odek dakika achiel. Jibet mo ora. Aro bang pire shi chokri shi jam. Ta boda gola kuja ka. Na kumeni. Ndo an jibet yamo jaluo meru. Ni da ngo ngo bo. Wake piling, wake piling, wake gwong ma dogwa. Nyamego para tata. Mi ni ya ya, mai doko ko kumeno ngolo. Na mi ma kare ngo weda kale. Yini jaluo ni shida shida. Dhako para ni bedo, ni mo bedo ko. Tek ene kanyo dhako peri pe wake sho kudi paco ibe mu kuca. Ibang' kuca ma doka kala de be aweko paro paci baro do muvulu. Umbe ba ka keri pe, awio pi ukoso ngukuru ke fo mi peri koso ngo moko amondi bangi. Ka fo mi para ne so gini yor Kampala gi ti jo ben gi, aye ya bo. Mbele moko mbe do bi shida. Mbe, dong' gino vile kumeno. An be mito ma rule mi time kum dhako cha. Bulu utimo, man ke deni pa dhano ma nyajo ya shunye gamu cha. Ekwano dhanu bi, ma gino bibino banja wa joga keni. Amito ngo woi paco fwa. Ci pera ce weni, sace ma jogi wa sace na sace le. Bongu peri ni iye eni cokri ci wen rai shida amiti de ngo ga keni. Rieko peri ma umego itimbi ni inyotho kuno piny ica do. Inyotho ica rieko pe. Mugisa ni boti awodi awote caki. Pare ci pera shida ci tiberi shida tibi paca mbe kunya tiberi banga. Iti pang pamba. Ipele machala mo. Ipele machala mo. Tena yusha on mi pere shi ipango ili go keto mi pere ye kawa kwangu. Mama e, e dhanu ma rieko ba rieko mbe ci para shida, mi ngo ba rieko mu wiro wi kuthi kuthi ba rieko keni. Kony pa wang'a de mbe yo, kony pa wang'a de mbe, e ber ka nang' irumu ngo wa mama e, ina ko ma irumi wang'e. Yasomo lani. Ono. Aha, meru ne bitundo e kawo nani? Woi mu woi ko krai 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 pacho. Woi mu woi cha. Jaluo da gamu deni pa dhano no. Ledi ti cha kipodi nya ng'at achiel kende ro bino yero milion 4. Ito yara. Dong dong to alwor pan matong tong jagi dong ito yara. Kara gicha zati mo pa dhano. Ito yara. Dhako ne tye ko, weko dhako ne dong kuno, nyathin ma mukere ko dong kucha. Ito yara. Ito yara. Inde matata daro yeme shide. Matata na riembe. Ariembe. Mukisa dong. Mukisa dong. Na na uti mukisa ya ume ya shi kura ngo. Manu ne. Ulu weko mukisa dong. Etingire ngo. Ai, dong mukisa ja mwana do timone. Wana timone ri ke yiri jara nyodo pare no ti. Ya wiye wa ken. Inje ni re sende mata luo sa ni pe yamo kura. Ini mi matata. Bonto makamba sende mati mi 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 ko kuri ya. Sende no ko sende ko kuru keni. An acham ngo sende mo. Icham ngo sende. Sende na isho go tele ko nyeri ne. Wala boro fulo kata ko. Isho go nyathine. Fulo kata ngo ringo mo bedo sham go. Wati ne ringo mo. Ero ta kuno mu yosugi ba. Iwinjo ne kuno mu yosugi. Ero mu iwinjo ne. Matata tie ma jolo. Oro. Anu ti ba. Aneno, aneno en tam kara bino tong'o dong dhano. Iba ke to ngoro. Yero tu ba ma kama kama ko. Ero mu ni yo ya ta. Abi ko in ibi je bre ko re mo ha ja. Matata ne kani. Amano ma kumeni para iyo. Matata, ineno si kite ma kawoni dong idong bro. Ineno kite ma iwuok kuro kuro, kene dong ibe kul mudhuro. Amiti ko dengo kakeni. Imito nye shiga. Kene ma shi dire pe. Sago ki sai botira na yo kena bori ka. Bro, nya robo nya mo ka sample. Na shubu shi. Kela dogi na sukura, kela dogi na sukura. Iromo ri mama. Meru ne ka ngele. Ansa ti ya tin mi ki riema ka shoga ka nanya ti peri. Aromo riem, ilo ko dogi nga. Ini mi kondo. Yo pe ko ni ka ba. Yo pe ni mumba ka kan dia ngal ka. Aketi sia wang' acel. Na ikikonyo wiya wiya. Ii, baba, kuni, kuni mit kisa mi gino zore. Ni ma so pe mu kwaya. Nyama dada. Ala ine ni kwaya na tim kisa. Nyamu yo. Isha ko to ishi kan to jala wubine. Shi to ke. Meru na mi ro so shi to pe ko ki kucha. Dong washi nangika. Ing'ala yani, ing'ala. Ngo. Inda be ko simu ni jupewu wang' acel. Baba, iki pili, we pili, gishidi, da gishidi. Gishidi si? Gishidi. Ana dhano aja lembe na romo ka gungu swa swa. Meru muru gishidi muru. Nyama dano bino wa keshi, wadoko bino wa keshi. Wadoko bino wa keshi. Shamu ko kakeli. Ya ka dwan kama kambo. Isho kuro kene nyeri. Nyeri dong kunyi muru yare. Nyama nyawa. Kane ushida kuro ka kande, romo tore lembe na nya, an aromo bedo nyawa. Lembe ni dhano ni kwayo mira dege kwendi. Odi kai. Odi. Ibedo ke, in ibino timo ang'o keni, ka wuni dawu ni in kakeni ba. Ka dong ke, yani ya. Ene ke, kide dong muti tele ne kono. E mu ba, ne muta tele na ndanye mego, ibino ndo in. Abino ando. In yo kwe. Ayo de dhu kwene ni, dhu kwa buru ka ne dong tiki dong, dong ko dong muto we ni kare ka. Go, we na garo zo, ido we sini, madam. Kwene pa tieni. Madam, m'uketho aneno ne, maka in de ke bino ni. Eni keni jutwiya nya, nyamu deni pa ng'omba. Nyamu deni pa ng'omba. Nyamu ya deni manyo machu keta kakeni. Singa yaro hido ki iyo. Ikwana ni dhano marac, iyara dama pang pang, odange wayo ngo, aja swa. Idok atwele lo keni. Ngo timira kisa. Eni, eni kana ngine awange rwado ma nyok wa. Eni bijukela ko i prison ka. Para ding matong tong. Ko ti ga ga yo bo nyamego. Kesham kwendo. Watim kumae. Kwende ni ng'weyo de ade so. Watim kumae ya tidi. Kwende de be de ade so ga ka ni nyamego. Watim kumae ba. Ina jalo we apa nini franga na mupilo ba wange sa sholo kuma kofi ni padi wa nasa. Moko to leta wozo de ima kofi yesa. En kira pa man ma chere. En de to ma gwe iba milo na ng'wen ma so shiga wa. Dong i ke ibilworo ng'o, piny ma ka kiche ne kineno, piny muche ka kese chupu lworo nga acel, kadi moto mi tire tini lworo, vidho mi tire tini lworo, mi lworo ngo ma yeke. Jumego madam, mademoiselle, para watim kumae ba. Sika, wek tum kumwa ma ka mo bedi yesa. Ka ilworo, ode ka ode bedo kan kende kawoni, atin, tini ode bedo kan, maisha na timara nyotora. Nyathine, kule dogo ka moya. Nyathine, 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 macon. Kayo, wuda pa. Yange dok in itye wodi. Anyodho bara wiya anyodho kubonya mego ni wake thum nyathi kum ng'om ni jolwora gi wako cen kuli kuyo. Dele moko pe gibi tumo nyandogo. Aye no wa mego wabudi si wato ngo ko ba ya ger mo bilal polo. Dunia ida tiru shi di bang di fosi anje. Ya beni sabunje. Jiru pidin de na de mi dongo me sa dunga tiya no kenu. Eyo. Dele moko pe ake chiwa. Mego ka kani mego ba mu me diri mu bisa mtu kumu. Euno. Ani muru ni meru gere ndi yo. In de maternité mu ni na si ya kone. Gona ngo ba yange pana mo. E ka ti para so. Pana so. Ya ga. Na tu so so ba ka ru pre bi. Ya an ang'ona ang'ona. Me ka awinjo awinjo nia ng'ato, nia ng'ama dwa bedo kede na ni piso. Piso gani? Da kuna yun rale kuna ya. Ya ga. Ma luongo ni ya ugen sende. Ugen sende no do. Odi. Neno te wani na ne. Wa yi da ti mo. Ma na ka di yi no kuma. Ayi, aha, abo. An abino neno. Wan ma bitim paro moko ni sudu watim moko. Ya ma pa mo. Pa mo mo to mo ko ya. Ndu ku sende zo. Ku sende mi gondo. An ating' sende para, acidh agony ng'ano woko. Ndo wa matata. In de wabino kwa kisa. Dong' nyalo me wadubanda watimo raja tena. Dong' wakwa. Kene in ma ageni, kene in ageni kudo. Ageni ba, agwoke i moko ci. Reka na kitim sha wonge. In kende kende ting' sende ma jala dong' ya ibi sha. Igwoko ng'o moko? Sende meke si wanyo tere tumani. Ting' meke shi gonyo, kudin kudakari mupira bili. Pero pesi won matata na dun manga to no andiamo. Kado ng'ano kelo ng'ano ma sende kani. An ating' nanda ka ok sende. Podi inen sende para manya mito kero kuro ma ngai kai wore. Akero on wore mo no. Abe ng'eyo mutho moko acel e dwe. Eni Yesu m'uweko lembe ni dong' umako the lembe kwa ku Yesu, Yesu, Yesu. Winyo do, udoko dhano ma Mungu mituwo ngo ka lembe daro timere. Winyo ma kawoni idaro ng'eyo ko Biblia. Na ka ka ni nang'o, ikeri wiya, ikeri wiya. Dhano bedo ka lembe timo go ng'eyo Mungu nyathi ber. Nen ka wodi luongo. Ngo baba do wek abed nyathi peri ya. Euno. Na meno do tek ba. Me ono do igero oro macinde. Na da juting'o de kum sende peri mo ng'eyo ko bati. Mbe ke ting'o de ting'. Oro mo china ka dong shera lembe la. Nyathina winje ba, nyathina winje, nyathina riek. Ocara yaro yaro mo gero ono oro m'ubino. Na ma kwong'a oke ting'o kum sende peri ni moko ku 250. Jucidh gonye kudo. A in ke, wi ng'olo ng'olo wi wang' kononi. Med kendo ba. Kendo imond i lembe kumeni. Kendo ci lembe de bedo pe. Ineno icidho pe bang' aryo ng'ut cel re juriemi idwogo keni si. Kendo ng'a penjo matata, ba kwa inyome da nyoma wang' acel. In gima junyomo. Obang' cen ma mino idaro nyotho zo dong' ca. Ale. Kadh icigam sende ne icidh kuro.